Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai kongkhlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Sipai phi ye tre ya plot number klái ya hingmo le, abo le khalang snam ya. Brao ri khe bangma laja ha. Ang soi pho ya na pata le. Ang le seal rimai naiha ni malik pho ya, soi rimai naiha ni malik pho ya. Himba, being ni mai bla panda mai ha hing khe, mai ja ha ba laja ha. Hing khe ang tongmo para wo ang achaimo hamthai tui kláimo, achu achu tongmo para no. Ang le dokhol pho ma khe nai, kari pho ma khe nai. Being ni para wo le mphang koha pho ang le tang sa rao ya. Tini huhba tha pho hao sa rao ya. Ong tongmo ni bsing yo ni para, agini pata le ro ya, tre being para se. Nuk mamui rao phai. Nuk criminal. Khe being para, being para, brekhe ni pata klái tha. Being para ni brouh no ang no ko se ta, nani ajang Kanchanpur khaoh pho jodi klái tong ha. Nrao le ri pheo, ri sao phi mai nai de, ni nouhthai yo klái tong. Mai nai ya le. Hing khe janjal area wo no janjal le pata le klái ri, bo lai ni bul ya sorkar ni se bul. Klái yama pho brao ni se, klái tongmo pho brao ni se. Bo le ang le khamakha, klái rimai nai, klái rimai ya, bo le brao klái ri ya khe se tongmo le brao thing se. E klái ri ya jodi tong khe brao se klái ri phai di. Bo le asa no kau kchai nai ang. Ar, chung salai nma khe joto no je nai ye tongnai rao, Tripura hathe ni phathar wo tongnai, akhe Tripura hathe wo tongnai, ang keha story khe sa hoih nai, ksung kaukma. Taoh wo bo Moing hathái hing yagmo khe ake phuh wo Metharai Bahadur khe keha chung Rajmala rao pho no ongthou, Tripura history pho no ongthou, chung Metharai Bahadur, akhe bini mukmoi, Chakmagat wo school tong ou Metharai Bahadur ni. Khe abo bung bini sam bo tre keha, bo, Tuiksoma tui no, Khwai hing taoh khe yag ou, chung Kaubru bai khe Tuiksoma tui, Taosa yakgra bai Taosa yaksi khe ye, Maharaja Bir Bikrom Manikya Bahadur ni saoh wo, akhe brao no yakmar ri ye tongmo Kalmoni Saheb Bahadur khe, Maharaja Bir Bikrom ni mpha ni saoh wo yakmar maimo, akhe Metharai Bahadur khe bo Bir Bikrom saoh wo yakmar maimo. Akhe bo Taosa yakgra tini yo bo Kangrai Sora hing yagnaima joto suh tongmo le Metharai Bahadur ni under wo se bo zaga joto suh nai ye zai khe tongmani bsing yo keha bo taoh Moing hathái ong ha, ang khe boro para khamo, aboro chung sa khnanai, brekhe kcham ong, bre pho ni ching yo, akhe bo para le Metharai Bahadur bini skang lai pho no tongmo. Akhe chung abo dei khe nuh war bo ye chung tini yo jang chini ata bai chung kaham khe srai srai khe salai nai, miyakhe ni lai thanma onglaimo pho, akhe taoh wo pho, abo ni baoh panda wo chung srai srai khe chung nailai nai, jo nai ye tongnai rao bini khodei yo chung khnalai nai. Hing khe taoh nung question sungmo khe bo para bre ar de. Bo para le, para le onek kcham se, Metharai Bahadur hing le chung pho khna ou, chung pho achai ya khou, hing khe taoh pho Chakmagat ni sisa tola tedroh yo bini mmung wo no school tong ou. Higher secondary school no abo tong ou, brao no Bahadur hing khna ou, abo ni skang pho no ro para tong ou. Pho kroi, Chohodi le dulmo no khna nou brao. Himba chung ang phuh wo pho no huhba haba chálai no tini para bai para aroi, muja bai muja aroi, Chohodi bai Chohodi khe no tonglai ja ou, chálai ja ou. Hing khe, bodei khe tonglaimo ni bsing yo, bodei khe chálaimo ni bsing yo skang pho ang sapaimo se. Deso hamya bai, raijo hamya bai, 2006, 2007 ni bo salmari wo ang phuh wo ang sa hing ya na, sara Tripura raijo joto no tini, para ktor wo pho ruhphreh ma thannglai khna. Tini, bazar sampha pho no ruhphreh ma thannglai khna. Onglaimo ni bsing yo ang pho no sa thanng ha. Thanngphi khe ro phaisalai ha. Taoh wo phaisalaiphi khe hingko, phaisalaimo ni bsing yo khe tonglai ha, chálai ha, nouh pho tanglai, houh pho tanglai ha. Aing se para ba, aing se haphung, aing se hathái, skang skang pho achoi song achoi song tong thanngmo ba. Khe bo no se ang no bodei khe criminal pho, illegal pho, kma kma pho, bibhinno khe sa ye tini da tuibi, slái tuibi, pathong tuibi ye bodei khe ong thanng se, ang le criminal le ongmo le proman kroi kho, ang brouh pho tang ya, onnai pho khemo kroi, keha no pho kauphi pho samo kroi pho, kautang pho samo kroi kho, ang le tang ksong tang chánai brouh ja se. Je bo channel wo nai tongnai rao takhu rao no. Ang khe Monkang region ni president, BSCO. Hing khe ro aini loge phai ou, Unakoti region ni president, tre aini loge phai ou, aini committee ni, executive committee ni vice president, member, abo suh chung total gari thaitham phailai ou chung rao wo. Hing khe aro chung phaimo ni karon khe ar se, thanngnai phuh wo forest bai chini Bru aro tongnai, brang bejal khe ong ye, onek viral ong thanngmo. Kma songphi tong ha, chini Bru kma asuh jora wo kma ongphi mi, spot wo sa nai thanngnai rano hing ye phailai ja mi. Hing khe bini bai pho hing ye phi ha, nang le akhe region asuh tong wo kma wo gona khe ya de, kma khe ya de hing ye hing ye baoh ye, gari reserve khe ye phailai ja mi. Hing khe bo takhu chini Hemanta Babu bung no chung bistarito babe sung nai ha, forest bai sa kau bang laimo. Hing khe ang baoh ye forest department rao no bung case khe ha, abo bung ang no sa ha. Hing khe brang total le brang 12-13 poribar tui hing ye sa ou. Aro tongnai. Hing khe bro, brang bo je samung tang, o je part snammo, tongthok jathok khe snammo, amo ye khakchangmo mari phi ou. Hing khe bodei tongthok jathok no nosto khe khe nai tongnai forest department rao no pho, brao no pho ang onurot khe nai, bodei khe tre akromon ta khe thou. Are hing ye ang brao no pho kau kcham chu ou. Mami hing khe, tini je kuno forest department pho ong thou, chini Bru pho ong thou, je kuno NGO pho ong thou, kaham jinis no le kaham khe no prosungsa khe nai. Hing khe abo kaham prosungsa khemo jinis no hamya ong nai le, abo bung no hamya ong nai. Ang pho no ong thou, nai di, udahoron sar, ang sar nai le. Akhe chung tini yo Moingtang ni kaukma rao no chung betha khe salai ha. Akhe khakchangmo ni kaukma pho no chung sa ye khna rimo srai srai khe bini khodei yo chung khna ha. Bo Moingtang wo souhphai ye bung naiphaimo, bagra bai khe kauma salaimo, akhe bagra rao bai pho no chung kau salaimo na. BSU ni ong ye ang, bo no ang cha ya, hing khe aini songothon ni brouh rao pho no cha ya. Abo ye ang kau bang sa ya, joto no ang khakchangmo yaphai ye aini kau rao no. Ang Unakoti district ni BSCO ni ong ye, ro tini Montang Valley wo social media wo je gbangma viral hamya chaya bulai touhlai ongma rao nuh ye tini ro spot visit khe ni phai mi sei. Hing khe tini ro phai ye ang bari khakchangma tong ha. Bo Montang Valley no nuh ye, je bo snamnai rao no pho no ang bari khakchang ye ma tong ou. Bo no buskang wo chung tre develop ong thou hing ye, ong nai hing ye ang asa khe ou. Asa khe ou bo Montang Valley tre develop ong nai, abo no chung joto mile no chung bo no develop khe nai hing ye ang ma chung. Akhe boro phai ye nang spot wo visit khe ye, salaimo ni mote wo mya khe onglai thanngmo ni tui ye le, taoh wo jora wo le brekhe onglai phi tong hala, abo ma no le sa. Abo ma bulai touhlai ongmo, abo to chung ro je ha zaga bagra, brao no chung spot report la ha, singlai ha. Hing khe brao no sungmo ni mote zaga jobin pa, zaga rao je patta rao brao nije no malik. Hing khe brao ni kau brao odhikar tong ou, brao sama ro nouh tanma pho, bagan khenma pho, je ma zaga malik rao no odhikar tong ou. Aini mote hing khe brao pho no abo no zaga no brao use khe thou hing ye ang asa khe ou, hing khe chung report khemo khna brao samo ni mote, brao no pho no sorkar case khe aing khna ou, abo buskang khna ong nai, abo to samai ya. Arpho bukti aino brao case khe ha, abo chung samai ya khou. Ar ong bo buskang wo chung abo brao ma lekha phrai, abo no chung nai ye chung step la nai. Je chung zaga naiphaimo ni mote ro to besi zaga tor ya, haphung thaiha, aini mote khe kothai ya. Abo aro ni je patta mainai rao, brao no malik khe tongthou, je brao choungmo ni samung tangthou, hing ye ma choung na. Akhe boro miya khe tre thaiha kau khe, miya khe chung social media rao wo bangma ka ye nuh ye thanng ha ba bo gothona onglai thanngmo wo chung khna ou. Brao nuh ba, ba khrouh ba chouh se boro wo ma tang khe tong yagmo, boro nouhthai bsa ha ka, abo ma rao le brekhe nang songlai ye salai ha la. Boro to char pas poribar ro patta bagra, chung je report khnamo, lamani mote. Hing khe ro total family to ro 10-12 poribar kau, chini Bru family. Hing khe asino chung report lamani mote. Khe khakchang ha, bari khe jang chung srai srai khe khna ha, Unakoti region ni ong ye, tini bo moi hathái yo kobong lai ye tongmo ni baoh panda wo, tini yo khaphang tongmai ya ong ye, asuh kchal manchi yo phai ye, boro visit khe phai ye, kauma rao salaimo. Jeba khupo no, jeba kautma rao, bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai, jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.